Toihyotsin totlanahuatil, ma titekakiltikan tomaseualtlajtolnantsin. Ken nosemilhuitihuak, noiknihuan, nochtlakatl tlin techkaktoke axan ipan inin tonali. Tlin miak tipajpake axan ipampa tika tikpehualtiske inin tekitl ika tikneke timitstitlaniliske, huan mismo nemehuan nenkakiske inin tekitl tlin axan tikpehualtiske. Tos ika tipehuaske achto toteixpantiske. Ak tehuan. Nehuatl notoka Sergio Sevilla Peña, nitemachtia nikan Facultad de Filosofía y Letras ipan Hueyekatlamachtili UNAM. Huan axan tikmokakitiske noihke nan totech metstika se huei totemachtikatsin, huan axan tikmokakitiske itlajtoltzin. Ak yehuatsin. Tlaskamati temachtikatsin, nipajpake nikan tikate, nochime tlen nechkakakitijtoke, namechmotlasokamachililia, ne notoka Sofía Guerrero Mendoza, nitemachtia ihuan niksalos tomaseualtlajtol, nikan itla oksinko totemachtikatzitsihuan, noihke tlin temachtia nikan Huei Katlamachtile UNAM, ipan Filos, nikan mosalos, nikan tiksaloske totlajtol, tomaseualtlajtol. Tiamechmotlasokamachililia axkan tonal nikan techkakitiske. Ke yeyise omehtelhue nan totemachtikatsin, tikate ipan Hueyekatlamachtile tlin itoka Facultad de Filosofía y Letras ipan UNAM. Huan nikan melahuak titekitijtika inin maseualkopa, titemachtijtika. Huan inin tekitl tlin axan tikpia. Toiknihuan, ajken momachtijtoke ipan Facultad de Filosofía, ajken kineki, ajken kipaktia momachtis inin maseualkopa, tehuan tikinmiktitia, tikinkamapalehuia, huan miakan tonechikohua tiktekihuia inin maseualkopa, huan ka inon tehuan tikneke ma amo polihui inin tlajtole. Huan axan tepitzin titlanonotsaske ka kampan huitze inin tlajtole tlin axan tiksalohtoke nikan tiktekihuijtoke, itoka maseualkopa. Inin tlajtole maseualkopa ye miak, amo miak, kualis kema miak xiuitl noso huehka motenehuaya nikan Mexiko. Kijtohua in tokoltzitsihuan inin maseualkopa motenehuaya achtokayotl, achto kuak ohualajke in mexikatlakatl, nikan ye motenehuaya inin tlajtole. Huan axan okok motenehua, okok mokake inin tlajtole ompa Santa Ana Tlacotenco. Huan inin tlajtole tikneke tikchikahualotiske, tikneke tiktekihuiske, ika inon tehuan axan titemachtijtika nikan facultad. Axan tikneke, axan tikmokakitiske totemachtikatsin, tlin huelis yehuatzin kineki itlan techmolhuilis. Kema melahuak tlin metelhuia temachtikatsin. Ihuan noihke moneki ma nenmechilhuis itech inin totlajtol tlin itoka maseualkopa, kampan huits inin tlajtoli tlin huehka huala, axkan nikan tikneke tiknemilia tlen amo miek tlakatl kineki kisalos totlajtol. Huelis sekintin tlakame kinemilia tlen amo patiyo, kenen oksekintin tlajtoli tlen kenen koyotlajtole, tlajtoltin tlen huala tlen huehka. Maske totlajtol kusa patiyo, kipia tonelhuayo, kipia tonemilis, moneki ma motenehuas, ipampa ijkon ahmo ma polihuis totlajtol. Huelis kenen ika tikchikahualotiske. San ika tiktenehuaske, san ika tiknonotsaske, titlakuikaske ka totlahtol, ma tiktenehuakan totlahtol. San nemi se tlahtoli keman toknihuan, keman in masehualme kitenehuas. Axkan kema, tlajtihuanitsitsintin, ika tiktlamiske inin totekitl in axan, nikneki nimitsinmononochilis se sanile tlin achto nosijtsin tlin axan yomotlekanite, tichmosanilhuiyaya, kuak ke axan tikate mihkailhuitentli, tokultsitsihuan, tosijtsitsihuan ompa Tlacotenco tichmosanilhuiyaya. Inin sanile tlin axan nimitsinmononochilis, onichmononochiliaya, onichmosanilhuiyaya nosijtsin. Huan tichmachiltia itla. Tus ijkion pehua. Tokultsitsihuan, tosijtsitsihuan, nochipan tichmachiltia, nochipan tichmononochilia, moneki ma tiktlasojtlakan in chichime. Tlika, inin chichime kuak timikiske, huelis yehuantsitsin tichapanoltiske. Kuak tiyaske ompa miktlan, yehuan tichapanoltiske. Tus yehun nichmononochiliaya. Kuak oniyaya nikonetl, nikilnamiki nosijtsin nichmolhuiliaya: Kuali xiktlamaka in chichi. Kuali xiktlamaka huan amo xiktitlanili itlaxkal. Amo xiktitlanili. Tlakamo, kuak timikis, amo kineki mitsapanoltis. Nikan tlaltikpakan hueli tlahtoa in chichime. Ompa miktlan kuak timikis, kema tlahtos huan mitsilhuis: Tikilnamiki kuak tinichtitlaniliaya notlaxkal, huan axan tikneki tipanos, amo nimitsapanoltis, ompa xikijta kenika tipanos. Huan yehun nochipa nichmononochiliaya inin sanile, inin huehuetlahtole, huelis noihki, tlin ika tichmachiltia, moneki nochipa ma tiktlasojtlakan, ma tikintlasojtlakan tochichihuan, yehuantsitsin tichapanoltiske ompa miktlan. San amo xikilkahuakan noiknihuan, axan ye tikate mihkailhuitentli, huan moneki noihki ma amo tikilkahuakan inin saniltin. Axkan kema, nimitsintlasojkamachilia. Noihki noiknihuan, axan tikneki titetlalhuiske toiknihuan, totemachtijkatsitsihuan, okseki tlakatl aken kimahmati inin tlahtole, ma tichmokakitikan inin totlahtol, toihyo, huan inin tekitl tlin axan tikpehualtia, tlin yeyise otikijtojke, kusa tipajpake tikate nikan, tikpehualtia, maske tikneki tiktokiliske inin tekitl, huan noihki tikneki tikintlalhuiske okseki toiknihuan aken momachtijtoke, aken temachtijtoke, totemachtijkatsitsihuan, toiknihuan, tomasehualiknihuan, aken kitenehua, kitlajtoa, kimahmati, kisalojtok inin tlahtole, moneki sepanian ma tikchihuakan inin tekitl. Ke achtokayo in tokultsitsihuan, tosijtsitsihuan ompa tochajchan, yehon ika kitekihuiyaya in tekitl, san tlamach, tlamach. Tus tlamach nikan tiktekihuiske, huan ka inon tekitl noihki tikneki ika momachtiske okseki toiknihuan, tikneki tiktekakiltiske ajkehuan kimahmati, kisalojtoke, huan huelis ka inon tlen yomehtelhui totemachtijkatsin Sofía, melahuak kuali tikchikahualotiske huan aik polihuis. Pues ma tiktenehuakan inin tlahtole, huan yehon ika axan titetlalhuia. Xitichtokakan toiknihuan. Kusa techpaktia tinenmechtlalhuiske, ma techkakitikan ipan toredes sociales, noihki ipan SoundCloud, noihki ipan Spotify ihuan YouTube, ompun tiyetoske, ihuan kuali techkakiske. Ika miek pakpakilistli tipehuas inin toteki, ika kuali techkakiske, saso kampa tiyeske toknihuan. Axkan moneki ma techmokakitikan itla oksenko nochi tomasehualiknihuan tlin nahuatlahtohua. Axkan kema, tlajtihuanitsitsintin, ken osemilhuitihuak, aken tichkaktoke ipan inin tonali, tipajpaktoke ipampa tika tikpehualtia inin tekitl.